Iḥḍer yid-nex lustad Sidi Muḥemmed Nnajimi, nna igan limam murcid liqlim Xnifra. Merḥba lustad Nnajimi. Merḥba, cukran. Dduktur Sidi Musṭafa, ḥma a nissin ttafaṣil n lḥadat, ixeṣṣa a t-id-nawi ssiyaq-ns, yeɛni mamc tya, mamc tejra lɣezwa n Badr nna iwqɛen i tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Da nẓalla ar ntsellam ɣef Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d imdukal-ns. Ar ntini bi anna lɣezwa n Badr, ha-t-in lɣezwa nna iwqɛen, walakin qbel ad tewqeɛ, llan its n ḍḍuruf nihenti ay d-isebbeben ad tewqeɛ. Nessen bi anna Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tbayen ddeɛwa-ns i Mekka. Yuzen-t-id Ṛebbi tabaraka wa taɛala s yan ddin ujdid, s yat tebrat tujdit, ad issufeɣ midden zg uynna g llan n ccirk d ḍḍulm, d its lmuɛtaqadat ur iẓil, ḥma ad weḥḥden unna hen-ixelqen, ḥma ad kecmen lislam. Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iga lwajib-ns. Ibda ar issiwiḍ tabrat i midden. Ayenna ax ur iɛjib i lkuffar n Qurayc. Ar tqellaben kull ɣif ma s t-ttemnaɛen ḥma n-issaweḍ tabrat i midden. Ḥaṣren-t, ḍayqen-t, ur ar id-s tggan lmuɛamalat ttijariya, ar ɣif-s tɛeddan, ar tɛeddan ɣef imdukal-ns. Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ayenna ax ig annay bi anna imdukal-ns izger ɣif-sen lḥal, lianna netta rraḥim ay d-iga, ur inni ad as-ihenna lbal adday yannay imdukal-ns ur da tɛbaden Ṛebbi s yan lḥurriya, ur da tɛbaden Ṛebbi s yan lamen nna yellan i tmazirt-nsen. Ibda ar itxemmam imcinna, itqellab xef yan udɣar nna g ttilin imdukal-ns ad ɛebden Ṛebbi, i asen-yan ddula tujdit, nna g ittili lḥeqq nta ay d-ibayen ɣif lbaṭil. Ṭebɛan, ur nni ad nsawel i ttafaṣil, lianna lmawḍuɛ iɣezzif. Naam. Da ntini ssabab-a, Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqelleb i ṣṣaḥaba lkiram xef yan udɣar, tamdint da tusemma Lmadina Lmunawwara. Naam. Inna-asen, yallah, ad nhajer. Beɛd ma id as-ica Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lidn, iddu ihajer ɣer dinna ax, ibdu ar ibennu ddula-ns. Lkuffar ggden zi ddula-t tujdit nna da itzeɛɛam yan nnbi iḥfeḍ-t Mawlana subḥanahu wa taɛala, ig-t nta ay d-igan axatar d aḥsen lanbiya d rrusul. Ar tqellaben imcinna a ssexṣaren lɛecc n ddula-ns. Nukni ax nessen bi anna ṣṣaḥaba, ayenna ihajern zi Mekka ɣer Lmadina, ḍeḥḥan في سبيل الله تعالى. Illa winna izrin lmal-ns, illa winna izrin arraw-ns, illa winna izrin tameṭṭut-ns. Fa ddun ɣer Lmadina, ar ttcekkalen imcinna nnan yat ddula tameẓẓyant. Lweqt-nna ax llant its n lɣazawat timeẓẓyanin, am mi tenniḍ ccan lmunawacat lɛeskariya ttewqɛent, walakin ar asggwas wis sin n lhijra tewqeɛ lɣezwat, imcinna tewqeɛ. Yuweḍ-d lexbar Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṣṣaḥaba bi anna ha-t-in yat lqafila n ttijara n lquraciyin, ha-t-in da t-id-iḥerri Abu Sufyan, ha-t-in tedda tzri zg yan udɣar. Mjtamaɛen, mḍakaren, nnan iwa lfurṣa aya ḥma ad nddu ad asen-nɛerḍ, ad d-nrar ca zi winna ax-kksen. Naam. Ur id meɛna ad bbin abrid, ur id is gan iceffar, la, lianna ha-t-in ttuḍelmen, naam, lianna ha-t-in ttuyakksen-asen lḥwayj-nsen, lianna ha-t-in ttuyakksen-asen warraw-nsen, nnan ad d-nrar ca zg uya. Yuweḍ-d lexbar Abu Sufyan d lqafila n ttijara, beddlen abrid, raḥen. Iraḥ-n lexbar Qurayc, taqbilt, nnan-as ha-t-in nsella bi anna Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam nta d imddukal-ns, ha-t-in ddan ad ḥaḍren i ttijara-nnun, ad asen-kksen ilɣman, kksen lḥwayj nna d-iwin. Ffɣen-d, ayenna ax nna id-iffɣen. Tɛayd lumur ur yad tqimi bin ṣṣaḥaba d ljic n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lqafila, walakin da tewqeɛ bin winna d-iffɣen zi Mekka, ḥma ad mlaqan g yan udɣar da ittusemma Badr, ḥma ad tewqeɛ lɣezwat. بارك الله فيك a Duktur. Ad nissin ccan n ttafaṣil zi lmeɛraka-ad, yeɛni imenɣi-ad nna ijran inger imddukal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yid-sen سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, d iceffar n Qurayc. A lustad Sidi Nnajimi, tfeḍḍel. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Adday nestaḥḍer lɣezwa-ad n Badr, da as-ttinin lɣezwat Badr lkubra. Ḥeqqac tella lɣezwat Badr lula tameẓẓyant, tili txatart. Da ntafa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imma da iteffeɣ s ixf-ns d ljic, imma da issafaḍ imdukal-ns. Adday ffɣen imdukal-ns bla netta, da ttusemma sariya. Nna g iffeɣ netta, da ttusemma lɣezwa. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am winna inna lfaḍila dduktur, lweqt-nna isɛedda zi ssariyat, isɛedda zi lɣazawat. Max? Da itiri ad isifeḍ yun crat n tebratin i kuffar Qurayc d lmunafiqin d wudayn nna llanin i Lmadina Lmunawwara. Laḥeqqac kulci iḍmeɛ dig-s. Kulci iḍmeɛ di ddula tujdit tameẓẓyant. Menha kuffar Qurayc ḍemɛen, ɛlaḥeqqac ẓẓɛen ten zi Mekka lmukarrama, da ttqellaben ad xef sen ttemḥun. Bennisba i lmunafiqin d wudayen nna llanin di Lmadina lmunawwara, ur rḍin, ur rḍin s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṣṣaḥaba, imeddukal nnes nna illan. Ay nna yujjan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam da itteffeɣ, ḥma ad asen isneɛt i wudayen d lmunafiqin bi anna inselmen hat ur qqimin weḥlen. Hatin ad ur tɛeqqalem, wa in kan cḥal aya llig ten id ẓẓɛen ayt uxam nsen zi Mekka lmukarrama. Bimeɛna aɣulen ṣḥan. Ar asen ittini: hat xalawen ad kwen iɣerra cciṭan, ad tirim ad ɣif nex tetɛeddam. Dix issifḍ tabrat i kuffar Qurayc, da asen ittini: hatin, lḥamdu lillah, iferrej ɣif nex Ṛebbi ɛezza wa jall, hatin naɣul illa ɣurx ddreɛ, illa ɣurx mas kwen nettwajah. Dix Lmadina lmunawwara, lla dduren as teqbilin. Tiqbilin ad, da ttilin ay ssira, ma igan rrezq nsen, ma igan lxedmet nsen? Ḥeqqac ixeṣṣa asen ma ɣa s ɛicen. May zi da ttɛicen nihni? Lla ttɛeṭṭaren injda. Bimeɛna iqeṭṭaɛen, bimeɛna iceffaren, bimeɛna ur da tteggwden Ṛebbi la lɛebd. Llig sellan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihajer ɣer Lmadina lmunawwara, netta d imeddukal nnes. Bimeɛna ad yili yun n ddula nna issen Ṛebbi, issen lḥeqq n lɛebd. Adday tili ta, ur nnin ad xedmen lxedmet nsen. Iwa haten ttafqen ad ḥarben Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Fa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam issifḍ asen tabrat, ammi asen ittini: xalawen ad kwen isexḍu cciṭan, ad tirim ad i tḥarbem. Fiɛlan am may inna faḍilat ddukṭur, anna ɣezwat Bader nna iwqeɛn ssana ttanya beɛd lhijra, 17 Ṛemḍan, iwqeɛ anna ṣṣaḥaba, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna asen i ṣṣaḥaba: yallah ad teddum, hatin slix i lexbar bi anna lqafila n Qurayc, acabaṛ n ttijara, iɛayd zi Ccam. Dig s 1000 n urɣem, iɛemmer s ma igan ca n sriɛt. Bimeɛna anna ṛṛbeḥ n Qurayc illa g ucabaṛ nna. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam inna asen i ṣṣaḥaba: kkrat. Ur asen inni kkrat kulci, inna asen ɣas wenna iran. Kkern ṣṣaḥaba, winna iran ad munen d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ddun. Ddan, ur ɣur sen illi ɣas ca idrusen n ileɣman. Ɣas sin iysan ag ɣur sen illan, d ca n 70 n ulɣem. Llig ddan, iwa ar teggan nnuba xef ulɣem. Menha Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, alɣem nna d yusan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, craḍ as da ttnuyen alɣem nna. Llig tiweḍ nnuba n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan as: ya rasula Llah, ɣas qim cegg. Inna asen: la. Inna asen: awwalan, rix awd nekk lajer. Taniyan, ur tɣim i winna mi ɣix. Iwa ar teddun imcis. Ur illi lferq la inger Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam la may igan ṣṣaḥaba, imeddukal ukan ag gan. Cḥal n imeddukal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay did s iffɣen, a lustad? Ffɣen, da ttinint rriwayat bi anna 313 aw 314 a s ffɣen. 70 n urɣem d sin iysan. Ddun allig iwḍen ma Bader. Meɛna Bader nna bi henni d yukk n ssuq, llan dig s waman, lla dig s tgan Lqurayc, ay Ljaziṛa Lɛarabiya, ssuq nsen. Iwḍen din, max ffɣen nihni? Ffɣen ɣef ucabaṛ n sriɛt. Dax ittini Ṛebbi ɛezza wa jall: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين. Bimeɛna laya kulci da tessawal ɣef bi anna ṣṣaḥaba nna iffɣen, ur ffiɣen ɣef lḥerb, ffɣen ɣef ucabaṛ. Ay nna s ur ffiɣen ṣṣaḥaba kulci nsen, mur ssinn bi anna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad isnaɣ, ur nnin ad qqimen winna qqimanin. Walakin ffɣen ɣef ucabaṛ. Nitni iwḍen nn, Ṛebbi ɛezza wa jall iyya ay nna ira: وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. Bimeɛna nihni acabaṛ ay ran, walakin Ṛebbi ɛezza wa jall ira ca yaḍnin. Llig nn iwḍen, Cwiya lixtiṣaṛ a lustad, ḥeqqac sul nnuqaṭ nna ihemmanin ta ɣur-sent naweḍ, in ca Llah. Lli iwḍen dis, Abu Sufyan yucid rriḥt i inselmen llan dis, irula s ilɣman nsen, ṛaḥen ilɣman, nta iṣṣifeḍ amazan ɣer ayt Mekka, inna-sen: han sriɛt-nnun i lxaṭer. Hat iɛaṭer-as Muḥemmed d imddukkal-ns, iwati mec tqqimam, ma ur tt-in-ttafam. May yan ayt Mekka? Jemɛen ljic, ddun-d. Nta iṛuḥ Abu Sufyan sriɛt, inna-sen: ɛaydat, han aynna ɣer teddam hatin ula. Lakin Abu Jahl, ra's lkuffar lmucrikin, inna-sen: la, ur nettɛayad. Lukni ad nffeɣ ad neddu ar Badr, ma ɣa neg? Ad nsew ccrab, ḥaca ssamɛin, ad neɣres i tmeɣrust dis, ad ilin midden nna ad yelfi cceṭṭa. Ḥemma ad aɣ-srin waɛraben, tiqbilin n waɛraben kulci, ad srin lɛadad nna s nedda, ḥemma ur d-yuka usar stan wanzaren-ns ad aɣ-igra. Ddun, Ṛebbi ɛezza wa jall ijmeɛ inger inselmen d lkuffar, nnaɣen, iwed Ṛebbi ɛezza wa jall inṣer inselmen, inṣer lmuminin, lḥeqqac nihni da ddafɛen ɣef lḥeqq, ar tqellamen ɣef lḥeqq, umen s Ṛebbi d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnaɣen, nhazmen, ttirran kuffar Qurayc, mmuten zzig-sen 70, amẓen zzig-sen 70, inselmen bifaḍl Llah ɛezza wa jall, mmuten zzig-sen 14. Tasaɛt-nna ibayn leɛlam n lislam, ibayn, ifafa-d, tnqer-d tafuct, iɣli wanwi-ns, iɣli ḍḍulm d lkufr. Walḥemdulillah, tebqa ddikra-nna. Barak Llahu fik a lustad. Nɛayd ɣer ca n ttafaṣil nna iwqɛen i lɣezwa-ya taxatart, tamunat-nni. Muhim, nnuqṭa muhimma hiya lɛadad d winna s ijjujd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i lɣezwa, ur iɛeddi ca, lḥeqqac ur iɛewwil i tmunat-nni ad nnaɣen, nihni ddan ḥma ad ḥeṭṭer i ucabaṛ n ttijara nna d-iwwi Abu Sufyan zi Ccam, walakin Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iheyya-asen lɛudda. Nettat a ɣa nannay, in ca Llahu taɛala, d lustada Ḥafiḍa Buqerru, nna iyan lwaɛiḍa i temdint n Xnifra. Tfeḍli a lustada. بسم الله الرحمن الرحيم. Inna-ax Ṛebbi subḥanahu wa taɛala g wawal-ns iɛezzin: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. Ssabab n wawal-ad d-yuzn Mulana subḥanahu wa taɛala, hiya ass n lmeɛraka n Badr, issigg Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef lmeɛraka, iɛra lɛadad ikafr yugar lɛadad imumen. Lɛadad ikafr yewweḍ 1000 uryaz. Lɛadad imumen illa ɣas 314 uryaz. Ɣef wayad hatin, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur ɣir-s iqqim ɣas iǧǧ lḥel, huwa ad iduqqa lbab n Mulana subḥanahu wa taɛala, isnal tawekkal-ns i Mulana subḥanahu wa taɛala, iqqim ar itetter i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad ten-inṣer ɣef ikafr. Ɣef wayad hatin, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur ten ixeyyeb, ibecceṛ-ten, yuzn-d lweḥy-ns. Ntani tgmi-nna laya nna qrax: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Inna-sen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: mek tettrem, hatin mek tettrem amɛawen zɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, hat ur ɣa ken-ttxeyyabex. Idan Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur ten-ixeyyeb, yuzn-d nnṣer-ns fiɛlan, yuzn-d lmalayka-ns d ljunud-ns, yuzn-d 1000 zeg lmalayka, inṣer leɛbad-ns imumen xef ikafr, lḥeqq imumen llan xef lḥeqq, d ikafr llan xef lbaṭel. Idan Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iḥeqqeq-asen nnṣer. Idan hat wenna isnal tawekkal-ns i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iɛmer wul-ns s liman, muḥal izd ad t-ixeyyeb Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, alla as-iwca aynna as-itter. Barak Llahu fik a lustada Ḥafiḍa Buqerru, nna iyan lwaɛiḍa i temdint n Xnifra. Duktur Si Muṣṭafa, nekcem g nna ax-ihemman. Ṭabɛan awd laḥdat da ax-tthemmant, ixeṣṣa a nisin la tamezyant la taxatart unna ijran i lɣezwa-a, lḥeqqac nettat ay d-iyan lbidaya n nnṣer d ttamkin n lmuslimin g wacal, walakin ax-tthemmant akter, yaɛni nnata'ij, in ca Llah, ddurus da ntannay, ra nisin may rebḥen inselmen zi lɣezwa n Badr a lustad. Naɛam. Aha, lɣazwa ddx imci nna nsmeɛ zi uma-tnx nna isawl, lɣazwa ddx rbḥn digs lmuslimin bzzaf n lḥwayj. Rbḥn baɛd lmaɛraka. Naɛam. Li'anna hani diran lḥerb ddx nna iwqɛn gr-asn d lkuffar. Rbḥn ɣir bzzaf n lḥwayj. Rbḥn zi nnaḥiya n ssiyasa. Li'anna middn flan kul adɣar bi'anna ha-t tlla yan ddawla tujdit, ha-t-in tuɛer, ur inni awd yuk ad tt-iqerreb. Li'anna winnax nna iwɛern n Qurayc d ixfawn-nsen ixatarn nna da itzɛɛamn ḍḍalal d lkufr, ha-t-in ttumrrɣnt tinzar-nsen g wacal, i rrmla. Falidalika middn kul i udɣar flan bi'anna rrasul ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam ha-t-in ɣur-s yan ljic nna iqsḥn, yan ddawla nna iwɛern, nna mi ittuhzza ccan-ns, kulci ibda ar t-ittggud. Ur qqimin middn da ax ttuzɛn. Ur qqimin middn. Naɛam. Ur qqimin ṣṣaḥaba da rgguln. Naɛam. Aɣuln ffɣn, aɣuln da ttɛbadn s lḥurriya, aɣuln da ttxmmamn, imci nna da nttannay mc nɣra ssira nnabawiya, wanna iqran ssira nnabawiya, ad ddun d itsl lfutuḥat, ḥma ddɛwa n lislam ad tawḍ kul adɣar. Naɛam. Zi nnaḥiya yaḍnin, nnaḥiya liqtiṣadiya, wa huwa anna ṣṣaḥaba, anna sidna Muḥemmed ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam d imddukal-ns rbḥn bzzaf n lḥwayj, da ttusmmant lɣana'im, li'anna iwin lɣana'im, li'anna iwin bzzaf n lḥwayj nna d-iddan i lḥerb, li'anna umẓn iḥbbasn, iḥbbasn mn baɛd dan ad ilin awdni hani yan twriqt nna s da ḍɣaṭn xf Qurayc, ḥma ad ḥqqeqn bzzaf n lmaṣaliḥ. Falidalika yaɣul liqtiṣad n Lmadina Lmunawwara intɛac, izayd ɣer dat. Zi nnaḥiya yaḍnin, nnaḥiya n lɛalaqat bin ṣṣaḥaba lkiram. Ikcem digsn yan lyaqin g wulawen-nsen bi'anna ha-t-in ayddx kul nna yiwi rrasul ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam ntta ayd iyan lḥeqq. Ikcem digsn yan lyaqin bi'anna ha-t-in sidna Muḥemmed ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam Rbbi ɛazza wa jall yuzn-t-id s lḥeqq, aha iɛṣm-t, aha lislam ibda lfjer-ns da ittali. Falidalika ṣṣaḥaba izayd lyaqin-nsen, tbtn xf ddin, bdan ar ttxmmamn g lumur yaḍnin nna d-iddan, li'anna ṣṣfuf-nsen twaḥdn, ulawen-nsen t'allafn. Falidalika nnaṣr ddx iya tasarut n lislam ad tili tcwa, ccuka n lislam ad tili tcwa. Ica yan ssumɛa d yan ccuhra bi'anna ljic n lmuslimin ha-t-in yuɛer, ha-t-in iqwa. Ica yan ṣṣura bi'anna ddawla nna da ibnnu sidna Muḥemmed ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam ha-t-in tdda ɣer dat. Walayni tlla yan nnuqiṭ muhimma ixṣṣa ad ɣifs nuqf, aha nifli-as mzyan. Hiya anna ṣṣaḥaba kul-nsen tɛllqn d nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, aha rtabṭn is, li'anna annayn imttl-asn yan lqiyada n lḥeqq. Yaɛni nnuqṭa da ttban imci llan ṣṣaḥaba ar ttmnnan ɣas ad munn d nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Aynna ɣer idda ad t-smunn, da ttmnnan ɣas ad t-qisn, t-ssaɣn. Llan ṣṣaḥaba yan ṣṣef. Aynnax nna yan ṣṣef, iddu-d sidna Muḥemmed ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam ar itteddu ger ṣṣfufa, illa yan uṣaḥabi ism-ns Sawad bni Ɣaziya. Ikcem cwi ṣṣef, izri nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, inɣus-t ɣer aɛebbuḍ-ns, ɣer adis-ns. Inna-s: Ya rasul allah, ha-t tqsḥd-i. Iɛayd ɣur-s nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Inna-s: Wa tqsḥd-i. Mayd as-inna nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam? Ihezza awd ntta xf uɛebbuḍ-ns, xf udis-ns. Inna-s: Iwa, lliɣ c qsḥx, ḍerr-iyi-t xac gix. Cuf lɛadl n rrasul ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Cuf ttaɛamul n nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Li'anna lqa'id adday yili iqerreb i ljic-ns, adday yili zzaɛim itwaḍeɛ i winna t-ittabaɛen, ha-t-in da ttzayaden, da t-ttḥebban, ar t-ittirin. Walayni ar yastx Sawad bni Ɣaziya, urid is t-iqsḥ nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam fi lḥaqiqa, yiri ad iḍerr aqsḥ-nnax i nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. La, aynnax nna ihezza nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam xf udis-ns, iddu-d ɣur-s, inna-s: Ya rasul allah ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, ha-t-in lɣaraḍ-inu, urid da rix ad ac-ḍerrx, aynnax at iyi-d. Walayni, hac tannayd mag nlla, nlla g ṣṣef n lḥerb, hac tssend lumur n lḥerb, ur ssid da nmmet mi da nqqim. Falidalika rix ṣṣaḥt-inu ad tqis ṣṣaḥt-nc, ḥma ad yili lḥact tamggarut g lḥayat-inu, annani ssiɣx nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Ira ḥma ṣṣaḥt-ns ad tssiɣ ṣṣaḥt n nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, awd mc immut, ad yili lḥact tamggarut nna iga, adis-ns issaɣ udis n nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Ayddx maxf t-iga? Iga-t xf lirtibaṭ. Falidalika nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam ikka ar itmtal yan lqiyada rracida, ar itmtal yan zzaɛim nna iweffeq mulana subḥanahu wa taɛala s lwaḥi, ar itmaras-it s lumur nna s kulci ittɛelleq-it. Falidalika nnatija nna s ffɣen middn, baliḍafa anna ssiyasa tca yan lmizan iṣḥan i lmuslimin, anna liqtiṣad-nsen cwi intɛac, anna ljanib lijtimaɛi n ṣṣaḥaba imckcamen wulawen-nsen. Zayden am mi tgit ssima illi ajur mrtabaṭen imci nna ira rrasul ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam. Barakallahu fik a duktur. Lustad Najimi, amun inna duktur Mṣṭafa Zamhni bi anna, yaɛni, ttimar, nnataij nna d-iddan zi lɣezwa-ha, hiyyant bnnisba lilmuslimin, sid nnbi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, walakin ur ḥlint i cafr n Qurayc. Ad aɣ-ttbaynd lmsala, Allah yarḥam lwalidin. Wa fiɛlan amun inna ntisin bi anna Mekka lmukarrama, kuffar Qurayc, kan nihni ag gan, ag ḥecmen i lmnṭaqa-nna. Nihni aɛraben kulci da ten-tḥtaramen. Meɛna ɣur-sen yuk lmakana, ulli ma tin yuḍen g waɛraben. Lakin ffir n lɣezwa n Badr, kull ayenna idda. Bimeɛna ur iqqimi ɣur-sen awd imiq. Ur iqqimi da ten-tḥtaramen waɛraben, ur iqqimi da zzig-sen tggwden waɛraben, ur iqqimi ɣur-sen awd liqtiṣad, ur iqqimi s awd imiq. Ulahada ɣur-sen nnuqṭa tamzwarut g ssiyasa, fcel deg-s. Bimeɛna ayenna ɣur-sen illan cḥal aya, idda. Bimeɛna ɛayden iyyan am nihni am waɛraben. Ur illi beṭṭu inger-asen, ur illi ca nna s iftaxer, ur illi ca nna s inin, asseɛder bi anna nkni niyya, niyya, ur iqqim awd imiq. Tanqit tis snat, lḥact n lijtimaɛiyya, bimeɛna lli tewqeɛ ɣezwat Badr, ur illi txant nna illan g Mekka lmukarrama, ur tin iwweḍ uḥraq, ur tin iwweḍ ca n lmuṣiba. Bimeɛna kud axan immut deg-s yukk nɣd sin. Bimeɛna kulci-nsen illa ɣur-sen lmut, kulci-nsen da tlun, kulci-nsen da ttinin, bimeɛna kulci iqseḥ. Tanqit tis crat, lḥact n liqtiṣad. Da ntisin bi anna Allah ɛazza wa jall imenna ɣif-sen i lqur'an lkarim, lli asen-inna: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Bimeɛna illa ɣur-sen ttijara da tt-tgan, merra ddun ɣer Lyaman, tgerst, merra ddun ɣer Ccam g unebdu. Bimeɛna nihni, ma zi da ttɛicen hiya ttijara. Da ddun ɣer Ccam, da d-ttawin sriɛt, awin-t-id, zzenzen ca i Mekka, awin-d iqq n Lyaman, ar trbaḥen, alli iyyan zi teqbilin-nna ǧǧiwnin, teqbilin-nna mqurrin. Lakin ffir n lɣezwa lkubra, ma asen-iwqɛen, huwa anna nnabi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam tzayd lquwwa-nnes, iyya dawla ujdid, kull iberdan nna zi da tkkan tama n Lmadina lmunawwara, kull ibbi-ten ɣif-sen. Bimeɛna ur nnin ad inin labas g lɣezwa-nna, ur iqqim liqtiṣad la awd imiq. Nɛam, barakallahu fik a lustad. Ad nzayd in ca Allah taɛala ɣer lmasa'il muhimma jiddan. Llant tnqiḍ ixeṣṣa a tent-nsbayn, ɣur-s lɛalaqa d lɣezwa n Badr nna imqquren, wa hiya lli tsemmi midden nna iran ad ihjem f lislam, nna iran ad isexser ṣṣura n lislam. Da ax-d-ttinin bi anna inselmen yiwi-hen nnabi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, ḥma ad ddun ad cefren, ḥma ad ddun ad bbin abrid, ḥma ad ddun ad kksen s ḍḍulm d lɛudwan acabar, nhnid lustad Najimi, acabar nna d-yiwi Abu Sufyan zi Ccam. Ṣṣura-yad, a nṣeḥḥeḥ lfikra-ya a lustad sidi Muḥemmed Burbiɛ, ɛuḍw lmajlis lɛilmi lmaḥalli i Xnifra. Tfeḍḍel a lustad. Bismillah rraḥman rraḥim. Ḥaqiqa, widdex yaḍnin, yaɛni lkuffar, i tirra-nsen, lkitabat-nsen, da ttinin bi annahu nnabi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam d lmuslimin lli ffɣen ɣer ad ḥtalen i lqafila, ucabar n Abu Sufyan, da ttinin hatin d iceffarn aya, da ttbbin abrid, lɣaraḍ-nsen had ad amẓen ayenna n lflus d uyenna n ttijara d-yiwi Abu Sufyan, ar ttinin aya ḥma ad cewwhen ṣṣura n lislam d lmuslimin, ad snaqsen zi ṣṣura n nnabi ṣalla llahu ɛlayhi wa sallam, d ṣṣaḥaba, d ddin lislami kullu. Had asen-tini i wid, hat mrid d is ran wid xas lflus, had ḥtalen i ucabar ḥma ad awin lflus. اللي يسمنع أبو سفيان الفلوس، ددان أد عايدن، ددان أد رولن. ماخ أد قيمن؟ أد عايدن، الكفار ن قريش أد غيرسن فغن حوالي 1300 زيادة. نيتني خاس شا ن 313 نخد 314، ددان أد رولن. ولايني هات ور رويلن، داخ يتبيان وياد بأنه النبي صلى الله عليه وسلم الحق سبحانه وتعالى إي أمرت. زيكس يفغ، ور اس يخصا أد يعايد. ها يرا أت ينصر حماك أد يش يان الدرس إ ويداخ يتعدان خف المسلمين، حماك أد اسن يباين القوة نسن. أد اسن يباين بأنه ور قيمن وحلن، ور قيمن ضعفن، هات ونا اسن يبدان ق وبريد نسن، هات لا بد النصر إن شاء الله أد ييلي زي سيدي ربي في الحق ديال المسلمين. نعم. هيا دا تأكد يات الآية ديس يتيني الحق سبحانه وتعالى: "وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين". يعدكم. ربي سبحانه وتعالى يوعد المؤمنين إحدى الطائفتين، إما العير وإما النفير. يعني إما الفلوس نخد تن ترزم، هات تن تغلبم. الفلوس هات ددان، يعني التجارة هات تمنع. إذا تقيم الطائفة تيس سنات وهي النفير. "إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته". يعني الحق سبحانه وتعالى إيرا أد يحقق الحق خف وفوس ن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. أد يبين بأن الدين الإسلامي لا بد أن ينتشر واخا ما يران أد يبد ق وبريد نس. "ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون". نعم. هات دا خ يسبيان الحق سبحانه وتعالى أن أياد نا يان المسلمين بإذن الله، بأمر الله، ور ين إشفار، ولايني هات الحق يخصا أد يظهر، إيا اس ربي الحق سبحانه وتعالى، إيا اس الأسباب، حماك أد يظهر، حماك أد انتصرن المسلمين، أد ينتصر الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم. أد يش العبرة إ يعداون نسن، حماك أد ور يقيم شا ن يوك أد اس يبد ق وبريد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الأستاذ. أكثر من ذلك، مش نعايد غر واوال ن النبي صلى الله عليه وسلم، ينا اسن إ يمدوكال نس هان إشفار ن قريش ياد، إيوا مش ترام أد ترارم شا ن الفلوس نون اون كسن. لحقاش إمدوكال ن النبي صلى الله عليه وسلم اللي هاجرن زي مكة غر المدينة، ور اهن تاجان إشفار ن قريش أد اوين الفلوس نسن، ار اسن تحطار، ار اسن تكسن الفلوس نسن. ينا اسن النبي مش أد تررم شا ن الفلوس نون اون كسن إشفار. وزايدون سيد النبي صلى الله عليه وسلم اللي تمقور الدولة نس، ور دجين يهجيم خ شا ن الدولة أد اس يكس الفلوس نغد ايات. أبدا، حاشا، ور يلي ويات إ التاريخ ن الدولة الإسلامية. دكتور، نيوض غر النقطة نخ يهمان كل، هي ما ينتفهام زي الدروس ن غزوة بدر الكبرى. هو فعلا ماد اخ يتهمان دائما أدا نقار السيرة ن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هي أن نكس شا ن الفوائد، نكس شا ن الغلات، نعم، زي الأحداث اللي وقعن. لأن السيرة ن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ور اخ د تدي خما ت نحفظ. هاتين يوقع ويتخ إ وضغار ن واي فلان، يوقع ويا إ وضغار ن واي فلان، بلا نربط اينا خ د الواقع نخ. السيرة ن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هي الحقيقة ديكس الأحداث ما يوقعن، ولايني يخصا أ نفهم إمشي نا وقعنت الأحداث، إمشي نا تنت يرتب ربي سبحانه وتعالى، إمشي نا نستافد إ الأحداث ن الزمان دخ نخ. نعم. لأن السيرة مدرسة، مدرسة يخصا أد زيديكس نتخرج، أ ناسي الدروس، ناسي الفوائد، ناسي الغلات، نا خ يتقان الوقت نخ أد تيلي تسقم، أد تيلي خف وبريد نا س يعيش النبي صلى الله عليه وسلم، هو أبريد ن الحق. بزاف ن الدروس، مش دا نساوال بزاف ن الدروس، ولايني أ نساوال غاس خف يت الدروس. ار نتيني إ ميدن يخصا أد قلبن إ السيرة حما أد افن الدروس، لأنه ور نلي أد نيني كل شيء. الدرس أمزوارو نا خف نساوال هي القضية ن الإيمان. أن الصحابة، أد غيفسن يرضو ربي، ن النبي صلى الله عليه وسلم يكشم الإيمان ق ولاون نسن. سنن بأن لان خف الحق. سنن بأن هاتين دا تدافعن خف الحق. فلذلك أومنن س ربي تبارك وتعالى. أومنن س الوعد ن مولانا عز وجل نا س يوزن إ القرآن الكريم. جمعن حما أد قدمن شي إ الدين. نهني سنن بأن هاتين ربحن. أد كشمن الحرب هاتين ربحن، ربحن. مش موتن هاتين ين زي الشهداء. والشهيد غورس يات الدرجة يخاترن غر مولانا. إيس ور موتن رران هاتين حققن شي الدولة ن الإسلام. إلا غورسن يان اليقين هاتين ددان غر الحرب، ددان دا تدافعن خف الحق. ار تدافعن خف الإسلام، ار تدافعن خف النبي دخ نا د يوزن مولانا سبحانه وتعالى. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم أينا ق أد يكشم الحرب ار يتتر ربي عز وجل، يتوجه غر مولانا سبحانه وتعالى. سبحانه. ربي تبارك وتعالى إدا أد ينصر النبي نس. ولكن إدا اخ يتعلام يان الدرس، وهو أن المؤمنين أينا ق لان، أضغار نا ق لان، الزمان نا ق لان، يخصا أد عايدن غر مولانا عز وجل. Lianna tirit nna ran, Rbbi d asn-tt-id yuzn. Lakin nflla bi anna lɛadad n lmuminin iqll, lɛadad n lkuffar iɛdda, sslaḥ n lkuffar iɛdda, sslaḥ n lmuminin iqll. Walakin Rbbi subḥanahu wa taɛala yuzn-d lmalayka. Imci nna nflla i lmudaxala n lustada, yuzn-d lmalayka, yuzn-d lɛskr-ns nna ikcmn lḥarb. Ar mggrn ixfawn n lkuffar bla hn-annayn, allig cciṭan s ixf-ns irwl, ar ittini hatin brrax zzi digun, lianna da ittannay aynna ur da ttannayn nihni. Aytx inna-ax-t lqur'an lkarim. Aytx ma zi d-idda? Idda-d zi ṣṣbr, idda-d zi ttabat, idda-d zi liman. Walidalika Rbbi inna-ax: "يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم". Cuf awd da, "ويثبت أقدامكم". Yuzn-d Rbbi subḥanahu wa taɛala ca n usnifs n unẓar. Asnifs-nnax n unẓar, mayd iya i lmuminin? Itbbt iḍarn-nsn. Walayni mayd iya xf lkuffar? Iy-asn amm waluḍ, ddan ur tqdarn ad mcin. Cuf awd ttabat. Rbbi ɛzza wa jall idxl-d, iy-asn nnṣr. Max? Lianna lmuminin yan lmuminin ḥqqan, umnn s Rbbi subḥanahu wa taɛala. Umnn bi anna rrisala risalat lḥqq. Ddrs wis sin, wa huwa anna sidna Muḥammad صلى الله عليه وسلم, anna Rbbi subḥanahu wa taɛala imiyz-t, anna Rbbi subḥanahu wa taɛala ica-s lḥqq kull. Idda qbl ad iffɣ, ijmɛ imddukal-ns, ar itsn itmcawar. Mayd awn-ibayn? Id ad nffɣ, mi d ur ntffɣ? Mayd awn-ibayn? Ad nqqim di, mi d ur ntɣima di? Mayd awn-ibayn? Maɣ illa ca n rray? Aytx da itusmma ccura, amcawr. Illa mn lmumkin anna sidna Muḥammad صلى الله عليه وسلم, nta d iyan nnbi, nta d iyan rrasul, ad asn-yini: Cuf, han Rbbi ɛzza wa jall inna-yi kda, tabɛat-i. Unna-yi itabɛn hatin zi imddukal-inu, unna ur itabɛn hatin iɛṣa-yi. Walayni la, ur iyi aya, iwi-hn-id, imdacar itsn. Inna-s nssufɣ ad taxd rray. Inna-s nna-yi ccura. Walidalika adday tili ccura, da ttilin middn rḍan s nnatija waxxa txxa. Dɣi bnadm adday t-itmcawarḍ, tckcm-t i rray, da ittili iqbl nnatija, waxxa tlla nnatija-nnax ur tẓid, lianna da ittini hatin carkx i rray. Amma dda ur icar i rray, waxxa tlla nnatija tẓid, da ittini la, aytx ittuya ɣas zzi digsn. Walidalika Rbbi subḥanahu wa taɛala istɛml iy-ax i lqur'an kalimat ccura. Tdda-d awd i lḥadit. Mayd iyan ccura? Da ttinin i tɛrabt cara lɛasal. Lɛasal huwa tammt. Cara lɛasal bimɛna issufɣ tammt. Ccura hiya da tssufuɣ tammt. Falidalika Rbbi tabaraka wa taɛala isbayn bi anna rray nna da itffɣn zi ccura, ur inni ad yili ɣas iẓil, ɣas yaṭṭfut. Falidalika ṣṣaḥaba inna hn-ickcm nnbi صلى الله عليه وسلم i rray, kcmn, dafɛn, ar nqqan lkuffar, ar ttazlan, ar tḍḥḥan, ku yuk ira ad yili nta amzwaru. Max? Lianna rḍan s winnax, lianna nihni d iyan innax. Walidalika lumma-nx, i zzman-tx, tḥtaj i ccura. Ur id ccura ɣas i ssiyasa, la, ccura i kulci. Nḥtaj ccura ad tili g tadrwin-nx. Aryaz ad icawr tamṭṭuṭ, tamṭṭuṭ ad tcawr aryaz. Nḥtaj i ccura bin lwalidin d warraw-nsn. Nḥtaj i ccura g lqrya, i lḥyy, i tmdint, i ddawla, g lumma. Adday tili ccura, Rbbi tabaraka wa taɛala da itbarak imci nna ibarak i sidna Muḥammad صلى الله عليه وسلم i lɛamal. Fa nna zi ddurus illa liman. Ddrs wis sin tlla ccura. Mc i tsamḥ, ad zaydx yan ddrs. Ddrs wis craḍ, wa huwa anna-x iɛllm sidna Muḥammad صلى الله عليه وسلم ttxṭiṭ. Nnbi صلى الله عليه وسلم, waxxa iya nnbi, Rbbi subḥanahu wa taɛala izkka-t, Rbbi subḥanahu wa taɛala ica-s nnṣr, iɛṣm-t, walakin da itɛllam lumma-ns bi anna mc nra ad ny ca lḥact, ixṣṣa ad t-nqra. Mc nra ad ny ca lḥact, ixṣṣa ad nmcawr ɣif-s, nmdakar ɣif-s, ḥma ad t-id nssufɣ ad tili xf lusus n lɛilm. Walidalika inna g d-idda sidna Muḥammad صلى الله عليه وسلم, ḥma ad ibdd g udɣar-nnax nna da itsmman Badr, inna-sn sidna Muḥammad صلى الله عليه وسلم: Ad nqqim di. Ikkr yan uṣaḥabi ism-ns Lḥubab bn Lmundir, ɣur-s lxibra g winnax. Inna-yas: Ya rasul Allah صلى الله عليه وسلم, inna-s adɣar-tx ax tnnid, idd Rbbi subḥanahu wa taɛala d ac-t-innan i lwaḥy, mi d ɣas lɛql-nc tjtahd, lianna lḥarb hatin dik-s lxudɛa, dik-s lmakida. Inna-s a wddi ɣas, inna-s la, ad nqqim di. Iḍr-s allig ddan ɣr yan udɣar nna y asn-umẓn aman. Inna-s ad nqqim di, aha nqqn ɣif-sn aman, ḥma adday tili lḥarb, tqdr ad tdum yan lmudda iɣzzifn, ar nssa aman, nihni ur ttafan ma ttswan. Lianna aman daiman ɣur-s yan lquwwa, ɣur-s yan ddawr i lḥurub. Nɛam. Alli da ntta nna i zzman-tx dɣi, lḥurub-nna d iddan da ttinin, d lmacakil-nna d iddan, da d-itddu ssabab n waman. Nɛam. Fa da ntɛllam zi ddrs-tx bi anna ttxṭiṭ ɣif lmustawa n lḥarb, ɣif lmustawa ad tḍmnd aman, ɣif lmustawa ad tuffrd lɛudda. Hatin yan ddrs ayd ixṣṣa lumma. Idda zzman nna-k da ttinint ddwal da ttɛicnt ɣas imci-nnax. Idda zzman nna-k da ttinint lɛaila d lusra nɛic imci-nnax. Mc ur illi ddirasa, tili tɣuri n lmṣruf n bnadm, d lḥayat n bnadm, d lmustqbal n bnadm, hatin ur inni bnadm ad injḥ i lumur-ns. Barak llah fik lustad, ddurus n lɣezwayat ɛddan, da ɣur-s ɛad in ca llah, mc ɣur-s iqqima ca lwqt. Lustad Najimi, is illa ma ax-tzayad i msala n ddurus? Hu bnnisba l ddurus ntraɛa, am winna inna lustad dduktur, hu ccura ixṣṣa a tiri. Nɛam. Taniyan ixṣṣa ttxṭiṭ, am winna inna, ixṣṣa ad iri. Listiɛdad lḥerb. Maci ɣas bnadm ad ikker iḥarb, ixṣṣa di lasbab. Ad ttkl xf Rebbi ɛzza wajal, walakin lasbab. Walhada ntafa nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam s ixf-ns ntta d umddakl-ns, Abubakr Ṣṣiddiq raḍiya llahu ɛnhu, lli nniwḍn ma Badr, lɛudwat lquswa, lɛudwat ddunya, lɛudwat ddunya. Idda ar issara, ar itqllab, ar itraɛa. Mata lmanatiq-nna, mani illa kuffar Qurayc, ar iwlli ca lxbar, ar iwlli ca. Alli yufan yuk uryaz ism-ns Sufyan Ddmri. Inna-s rrasul ṣalla llahu ɛlih wasllam, may tssnd, mata inɣmisn nna tssnd xf kuffar Qurayc, u mata inɣmisn nna tssnd xf ljayc l Muḥmmad ṣalla llahu ɛlih wasllam? Sufyan Ddmri inna-sn, ula awn-ttinix ɣas mci tnnam kunni, mata kunni? Nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam inna-s ɣas ini-ax nini-ac. Inna-sn awddi, lli tnnam imci, s ad awn-inix mag illan. Inna yuk uryaz, mci ṣḥa ma inna, han kuffar Qurayc, aw ljayc l Qurayc, iffɣ dg wass uway flan. Mci ṣḥa winna inna wenna, ad ilin dg wansa uway flan. Ayna illan, hiya lɛudwat lquswa, bimɛna yuk wansa nna illan zi jjiht n Mkka. Mci ṣḥa wenna inna nɛawd xf ljayc l Muḥmmad, ffɣn dg wass uway flan, ad ilin dg wansa uway flan. Hiya lɛudwat ddunya, ljiht n Lmadina Lmunwwara. Ntta icmmr, bimɛna nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam iwi zik-s inɣmisn, inna-sn wa inat mata kunni? Inna-sn nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam, نحن من ماء. Bimɛna ttawriya, lianna lḥarb xudɛa. Maci ad as-nini lḥeqq, lianna awd unna acafraga. Bimɛna ad as-yini mata nkni, ad issiwḍ awal, ha lxuṭṭa txṣr. Di iddan aryaz ar ittini, mata ma, mata waman, wac ma Badr, wac, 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 ar ittini. Lḥeqqac nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam maci isḥillel. Lḥeqqac ifhem zi laya lkarima nna ix ittini Rebbi ɛzza wajal, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Bimɛna kulci nxlq g waman ayniya. Walhada nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam ur isḥillel. Taniyan, nufa anna nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam zi ttxṭiṭ d listiɛdad, annahu iṣṣifḍ Ɛli karrama llahu wajhah, d Zubayr, d Saɛd raḍiya llahu ɛn ljamiɛ. Ar tqllabn, ar ur cṭun ca n rriḥt, ar ur ttran ca n inɣmis. Alli yufan yun sin ixddamn l kuffar Qurayc. Awin-tn-id. Nnan-asn ixṣṣa ad aɣ-tinim mata kunni. Lḥeqqac nihni may ran ṣṣaḥaba ridwan llah ɛlihim, hatin ur rin lḥerb. Ran lflus, ran ssriɛt. Walhada ar seqsan win-asn ttini mata kunni, nnan-as awddi nkni ixddamn l kuffar Qurayc, ljayc l Qurayc ayniya. La, ad as-inin ar tn-kkatn. Illa nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam ar ittẓalla. Mc-asn nnan hatin win Abu Sufyan ayniya, ḥidn-asn. Mc-asn nnan win kuffar Qurayc utn-tn. Ntta icmmr sidi nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam rraḥim, inna-s itɛjjib deg-sn. Mc-awn nnan lḥeqq ar tn-kkatm, nnan-awn rbaṭer, sḥilln ɣif-wn, tṣeddqm-tn. Nihni fiɛlan zi ljayc n Qurayc. Nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam isqrra-hn ɣas cwi cwi. Inna-asn mani illan? Nnan-as llan g lɛudwat lquswa, mɛna g ticcutin yaḍnin. Inna-as dix cḥal as llan? Nnan-as ɛddan, cḥal mɛna. Nnan-as awddi ur nɣi ad nḥaseb, bzzaf. Inna-asn cḥal ami da ɣerṣn? Nnan-as da ɣerṣn i 10 neɣ 9. Nnbi ṣalla llahu ɛlih wasllam ifhem zi winna mi ɣerṣn, mɛna inna lmauna, ifhem zi bi anna lɛadad n winna l kuffar Qurayc in hiya n 1000 d 950. Kulci da aɣ-isbayan ixṣṣa bnadm daiman ad itg liḥtiyaṭ, ad ikkat f lḥisab lḥact nna iladi qbl ad tig. Walhada da ttinin allahumma ḍarba alf txmima wala ḍarba blmqs. Barak Llahu fik a lustad. Duktur Sidi Mustapha, Sidi Nnbi ṣalla Llahu ɛlih wasllam lli iteffɣn ur ɛwwil ad nnaɣn, walayenni ibeddel ṛṛay i ubrid. Nnbi ṣalla Llahu ɛlih wasllam iwqeɛ ya lḥiwar gar-as d ṣṣaḥaba, la lanṣar wala lmuhajirin. Muhim jiddan ad isnawi ca n ddres. Ɣileɣ lli imstacar d lanṣar, lli ar ittini iwa cura, ini-t i ṛṛay, ini-t i ṛṛay. Ar sawal xas lmuhajirin, ur ar sawal ayt lanṣar, yaɛni ayt tmdint, ayt Lmadina Lmunwwara, alli usiwel uxatar-nsen. Mada ntfham zi lmesala d lustad? Da ntfham bzzaf n lumur. Naɛam. Da ntfham tanqit-nna f nsawel hiya ccura. Ad ntfham yan tanqit yaḍnin, wa hiya anna Sidna Muḥammad ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa ntta da ibennu ddawla-ns, ira ad ixdem ḥma d ur tɣimant ittsn lfawariq bin ṣṣaḥaba, ittsn lumur nna dayman ad ttinin wa itxn knax lanṣar wa itxn lmuhajirin. Ira ad idwweb kull ittsn lḥwayj nna mumkin mn bɛd ddant ttaffnt, ar dgint lmacakil. Lianna lmanhaj n lislam n Sidna Muḥammad ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, zg umzwaru, da itgga lwiqaya. Ma idyan di lwiqaya, da isbɛad kull lmacakil nna mumkin ad. Falidalika, idda-d ar isawal. Ar isawal i lanṣar, walayenni, adda da isawal i lanṣar, adda da isawal i lmuhajirin. Ar itqllab imci-nna ittas irḍan kulci, ḥma ad iffeɣ ad ur ttinin bi anna ifrḍ ɣif-sen Sidna Muḥammad ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Alli inna-sen rrais-nsen, hatin mci ssnx tbbi d lbḥr, hatin ad tnbbi awd nknax. Naɛam. Hatin ur nnin nknax ad ini imci-nna nnin mzwura, ddu ciyyin d Ṛebbi-nc ad tnnaɣ, nknax nda nqqim di, walakin da d acni, hatin nknax nda nnaɣ, ac nttabaɛ ciyyin d Ṛebbi-nc subḥanahu wa taɛala. Falidalika, dders nna ntta s izidi, huwa anna Sidna Muḥammad ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qbel ad ijmaɛ lɛanaṣir, midden, ddula-ns, ikar ixeddem ɣef wulawen. Lianna ayt ixeddem ɣif zi lhijra, innama lmuminuna ixwa, iyya kull yuk zi lanṣar, kull yuk zi lmuhajirin, aw ma tnadiyan, ar itẓẓu g ufus-nsen, g wulawen-nsen, bi anna ixess ad jemɛen. Naɛam. Ixess ad malaf lqulub-nsen. Lianna mc llant lqulub mjmaɛent, llant lqulub mfahament, hatin labudda ad iddu ṛṛay iẓil. Amma mc iffeɣ Sidna Muḥammad ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣer ljihad, ɣer lḥerb, walayenni ulaw lanṣar nɣed lmuhajirin u qtaɛen s winna xnna inna, hatin labudda ad ilint lmacakil ɣas g ṣṣef n lmuslimin. Naɛam. Falidalika, da ntta s yan dders yaḍnin muhim, wa huwa anna ay dawla, naɛam, nɣed ay umma, daiman mc tra an tawḍ nnaṣr. Mc tra ad tg ay inna ɣif Sidna Mawlana ɛazza wa jall, inna Llaha yudafiɛu ɛan lladina amanu. Mc tra an tawḍ ɣer winna inna subḥanahu wa taɛala, wa kana ḥaqqan ɛalayna naṣru lmuminin, labudda ad txdem zi jaj. Lianna aɣleb lmacakil ur d ax-d-iteddunt zi berra. Naɛam. D ax-d-iteddunt zi jaj. Naɛam. U cciṭan hatin, imci-nna d-iddan g lḥadit, hatin ur iyyis ad iwqeɛ bin lmuslimin. Naɛam. Tqqim-as tawriqt tx daiman da t-id-issufuɣ, ḥma ad izllaɛ bin lmuslimin, ad da izllaɛ bin lmuslimin, da ittuhani iɛdawen, ad gin ayen aran. Barak Llahu fik a lustad. Ṭebɛan, lɣezwa n Badr taxatart, iya lctab iɛemmer s ddurus, ixess ad t-neqra, nɛawed neqra-t, nɛawed neqra-t. Da as-nectkar dduktur Lmusṭafa Zamhna, ṛṛayis n lmejlis lɛilmi lmḥelli i Xnifra, ad nectkar lustad Muḥemmed Najimi, nna ya limam murcid i temdint n Xnifra, ad nectkar ljemhur nna iḥaḍer idan, ad nectkar lfariq ttiqni nna imɛawan idan, ḥma ad nessufeɣ in ca Llahu taɛala lḥelqa-ya-d, ad nectkar lmuxrij n lbernameǧ-ad, Lmusṭafa Fakir. Da netmenna aytma ad nili nesqerreb-awen cwiya lɣezwa-ya d taxatart nna iwqɛen i tudert n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lmiɛad-nneɣ yan usekkin ujdid in ca Llahu taɛala, i lmunasaba-ya d-iddan, ar d-izdew nettinix ay aytma, ad iqbel Ṛebbi Remḍan-nnun, ad iqbel Ṛebbi taẓallit-nnun, ad ax-yeg Ṛebbi subḥanahu wa taɛala zi winn id tqerraben s Remḍan d tẓallit. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tudert n Lxulafa Rracidin raḍiya Llahu taɛala ɛanhum. Shtin r'ram l'islam awani sidin nabi, sidin nabi sallallahu alayhi wasallam.